नमस्कार दोस्तो, मैं शालू उप्पल नरगोत्रा अज्ज परतियै तुंʼदे सारे सामने हाजर आं लेइयै न्यूमरोलॉजी दा इक नमां वीडियो। पिछली बारी असें गल्ल कीती ही 7 नंबर दे बारे च, और इस बारी असें गल्ल करनी ऐ 8 नंबर दे लोकें दे बारे च। जेह्ड़े बी लोक कुसै बी म्हीने दी 8 तरीक, 17 तरीक जां 26 तरीक दे पैदा होए दे होंदे न, उन लोकें दा ड्राइवर नंबर 8 बनदा ऐ। और एह् लोकें दा रूलिंग प्लैनेट जेह्ड़े न, ओह् शनि देवता न। बड़ी बारी मैं दिक्खेआ ऐ कि शनि देवता दा जित्थै बी नांऽ आंदा ऐ ते लोक घबराई जंदे न। ऐसी कोई गल्ल नेईं ऐ। बाकी नंबरें आंगर 8 नंबर बी जेह्ड़ा ऐ, ओह् बड़ा ही प्यारा नंबर ऐ, और शनि देव जेह्ड़े न, इʼनेंगी जिंदगी च बड़े अच्छे फल दिंदे न। 8 नंबर दी अगर अस शेप दिखचै ते एह्दे च थोह्ड़े ट्विस्ट एंड टर्न्स न, ते 8 नंबर दे लोकें च बी लाइफ च कुछ ना कुछ थोह्ड़ी जेही स्ट्रगल, मेहनत जेह्ड़ी ऐ, ओह् करनी पौंदी ऐ। ओह्दे बाद गै इʼनेंगी सक्सैस हासिल होंदी ऐ। चूंकि शनि देवता जेह्ड़े न, ओह् न्यायाधीश मन्ने जंदे न, न्यायप्रिय न, जस्टिस दे कारक न, ते एह् जेह्ड़े न, 8 नंबर दे लोकें कोलों बी जस्टिस दी उम्मीद करदे न, और उʼनेंगी उंʼदे कर्में दे अनुसार जेह्ड़ा ऐ, फल दिंदे न। शनिदेव जेह्ड़े न, ओह् 8 नंबर दे लोकें दा थोह्ड़ा जेहा टैस्ट लैंदे न, थोह्ड़ा एग्जाम लैंदे न, और लाइफ च थोह्ड़ा जेहा डिले, थोह्ड़ी स्ट्रगल, थोह्ड़ा हार्ड वर्क जेह्ड़ा ऐ, इन लोकें गी करना पौंदा ऐ। शनि जेह्ड़ा प्लैनेट न, ओह् इक स्लो प्लैनेट न, शनै शनै चलदे न। ते इʼयां गै 8 नंबर दे लोक बी जेह्ड़े न, उʼनेंगी कुसै बी चीज़ दा रिजल्ट जेह्ड़ा ऐ, ओह् थोह्ड़ा आहिस्ता आहिस्ता मिलदा ऐ। और एह् लोक जिंदगी च बड़ी कछुए दी चाल कन्नै जेह्ड़ी ऐ, गति पकड़दे न, और अंततः इʼनेंगी सक्सैस जेह्ड़ी ऐ, मिलदी ऐ। 8 नंबर दी अगर अस शेप दिखचै ते एह्दे च दो सर्कल्स न, इक उप्पर ते इक थल्ले। ते 8 नंबर दे पैदा होए दे लोक बी केईं बारी थल्ले दे सर्कल च अटकियै रेही जंदे न और केईं बारी टॉप मोस्ट सर्कल च चली जंदे न। 8 नंबर दे पैदा होए दे लोक जेह्ड़े न, ओह् जां ते राजा होंदे न जां रंक होंदे न। एह् लोक जां ते जिंदगी च बड़ी टॉप मोस्ट पोजीशंस उप्पर होंदे न, इंʼदे कोल बड़ा ज्यादा पैसा होंदा ऐ, और दूई तरफ एह् लोक मजदूरी करदे बी दिक्खे गेदे न। इन लोकें च दोनों एक्सट्रीम एंड्स दिक्खने च मिलदे न। एह् लोक बड़े गै मटीरियलिस्टिक बी होंदे न। एह् लोक अगर धर्म दे रस्ते उप्पर चलन लेई पौन ते एह् लोक बड़े कट्टरपंथी बी होई सकदे न। अगर एह् लोक अध्यात्म दी तरफ जान लेई पौन ते एह् सारियां सीमां जेह्ड़ियां न, ओह् क्रॉस करियै पूरे विश्व गी अध्यात्म दी शिक्षा देई सकदे न। और अगर एह् लोक मटीरियलिस्टिक चीजें दी तरफ जान लेई पौन, जेह्ड़ा कि ज्यादातर एह् लोक मटीरियलिस्टिक होंदे न, ते इंʼदे कोला बड्डा जेह्ड़ा भौतिकवादी कोई निं होई सकदा। शनि जेह्ड़े न, ओह् इन लोकें कोलों थोह्ड़ा परिश्रम करवांदे न, और एह् लोक कदें बी परिश्रम करने कोलों घबरांदे नेईं हैन। अगर लाइफ च इʼनेंगी कोई चुनौतियां दा सामना करना बी पौंदा ऐ, ते एह् लोक मेहनत जरूर करदे न और अपने कम्म गी बिच अधूरा कदें बी नेईं छड़दे। उस कम्म गी जेल्लै तक पूरा निं करी लैन, एह् मनदे नेईं हैन। इन लोकें गी लाइफ च क्लियर होंदा ऐ कि इʼनें अपनी जीवन च केह् करना ऐ और उसी करियै गै रौंह्दे न। एह् लोक बड़े ही धैर्यवान, बड़ी पेशेंस होंदी ऐ इन लोकें च, और गंभीर प्रवृत्ति दे होंदे न, बड़ी शांत प्रवृत्ति दे होंदे न, और बड़े समझदार लोक होंदे न। इंʼदा जेह्ड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड ऐ, बड़े हाजिर जवाब किस्म दे लोक होंदे न, और एह् लोक कुसै बी चीज़ गी बड़ी अच्छी तरह ऑब्जर्व करदे न, और इंʼदी जेह्ड़ी एनालिटिकल पावर होंदी ऐ, कुसै बी चीज़ दा विश्लेषण करने दी जेह्ड़ी इंʼदे च पावर ऐ, ओह् बड़ी अच्छी होंदी ऐ। सैटर्न जेह्ड़ा शनि प्लैनेट ऐ, ओह्दा जेह्ड़ा आउटर सरफेस ऐ, ओह् वीक ऐ, लेकिन ओह्दा जेह्ड़ा कोर सरफेस ऐ, कोर एरिया, ओह् स्ट्रांग ऐ। इस्सै तरह कन्नै एह् जेह्ड़े 8 नंबर दे लोक न, एह् बाह्रों चाहे वीक लग्गन, लेकिन इंटरनली एह् लोक बड़े मजबूत होंदे न, और इंʼदी जेह्ड़ी इच्छा शक्ति होंदी ऐ, ओह् बड़ी स्ट्रांग होंदी ऐ। एह् लोक बड़ा जस्टिस पसंद करदे न और कुसै कन्नै बी बुरा होंदे होई निं दिक्खी सकदे, क्योंकि इंʼदा जेह्ड़ा नंबर ऐ, ओह् बैलेंस दा नंबर ऐ, ओह् जस्टिस दा नंबर ऐ। और जिन्ना एह् कुसै कन्नै इंसाफ करङन, उन्ना एह् लाइफ च प्रगति करदे गै चली जंदे न। इन लोकें दी लाइफ च थोह्ड़े ऑब्स्टेकल्स, थोह्ड़े डिलेज रौंह्दे न। जिʼयां इंʼदी जेह्ड़ी मैरिज ऐ, ओह् थोह्ड़ी डिले होई सकदी ऐ, इंʼदी जेह्ड़ी नौकरी लग्गना ऐ, ओह् थोह्ड़ी डिले होई सकदी ऐ, लाइफ च सैटल होना थोह्ड़ा डिले होई सकदा ऐ, लेकिन अंततः इʼनेंगी सक्सैस जरूर मिलदी ऐ। चलो, गल्ल करी लैन्ने आं हून इंʼदे नैगेटिव्स दे बारे च। केईं बारी ऐसा होंदा ऐ कि एह् लोक परिश्रम करदे न, लेकिन इंʼदी जेह्ड़ी मेह्नत दा फल ऐ, ओह् कोई होर लेई जंदा ऐ, क्योंकि एह् अपने भावनाएं दी जेह्ड़ी अभिव्यक्ति ऐ, ओह् बड़ी अच्छी तरह नेईं करी सकदे हैन। दूई चीज जेह्ड़ी दिक्खने च इंʼदे च मिलदी ऐ कि एह् लोकें दी केईं बारी जेह्ड़ी बाह्री अपीयरेंस ऐ, ओह् इक एंग्री यंग मैन दी लुक आंगर होंदी ऐ, जेह्दे करियै कि लोक केईं बारी इʼनेंगी गलत समझी लैंदे न। एह् लोक केईं बारी अपने कम्म गी लेइयै इन्ने ज्यादा वर्कहोलिक होई जंदे न, कम्म च इन्ने ज्यादा मगन होई जंदे न कि केईं बारी इंʼदे जेह्ड़े फैमिली रिलेशंस न, इंʼदे जेह्ड़े रिश्तें उप्पर एह्दा प्रभाव पौंदा ऐ। और केईं बारी वर्कहोलिक होने करियै एह् अपनी हैल्थ जेह्ड़ी ऐ, उसी बी निगलेक्ट करदे न, जेह्दे करियै इʼनेंगी हैल्थ इशूज बी होई जंदे न। इंʼदे अंदर शक करने दी प्रवृत्ति बी पाई गेदी ऐ, जेह्दे करियै बी इंʼदे केईं बारी जेह्ड़ी मैरिड लाइफ ऐ, ओह्दे च प्रॉब्लम्स आई जंदियां न। यंग एज च केईं बारी एह् लोक थोह्ड़े लेजी बी दिक्खे गेदे न। इंʼदे जेह्ड़े लव अफेयर्स न, ओह्दे च इʼनेंगी सक्सैस घट्ट हासल होंदी ऐ। 8 नंबर दे लोक बड़ी बारी दिक्खेआ गेदा ऐ कि बुरी आदतें च पेई जंदे न। धूम्रपान, शराब पीना, इस तरह दी आदतें च एह् लोक इंडल्ज होई जंदे न, जेह्ड़ा कि इंʼदे लेई अच्छा नेईं ऐ। इʼनें इʼयो सुजैस्ट कीता जंदा ऐ कि तुस इन चीज़ां तों बिल्कुल दूर रʼवो। मांस, मदिरा, इन चीज़ें तों दूर रʼवो। जिन्ना तुस इन चीज़ें तों दूर रौह्गे, शनिदेव दी किरपा तुंʼदे उप्पर बनी रʼवेगी। अगर तुस इन चीज़ें दी तरफ अट्रैक्ट होंदे ओ, ते थुआढ़ी लाइफ जेह्ड़ी ऐ, ओह् खराब होई सकदी ऐ। 8 नंबर दे लोक अगर कल्ले कम्म करन, ते इंʼदे लेई ज़्यादा अच्छा रौंह्दा ऐ। पार्टनरशिप च कम्म करना इʼनेंगी सुजैस्ट नेईं कीता जंदा ऐ। 8 नंबर दे लोकें गी में इक होर चीज़ सुजैस्ट करना चाह्न्नी आं कि इन लोकें गी झूठ दा स्हारा बिल्कुल निं लैना चाहिदा। इन लोकें गी अपने कर्में दे अनुसार फल मिलदा ऐ। वैसे ते सानूं सारें गी अच्छे कर्म करने चाहिदे, लेकिन शनिदेव जेह्ड़े न, ओह् ते बहुत ज़्यादा जस्टिस पसंद करदे न। और अगर एह् लोक कुसै दा बुरा करन जां झूठ बोलन, ते इंʼदे अपने कन्नै गै बुरा होन लगी पौंदा ऐ। इसलेई इन लोकें गी अपने उप्पर खास कर स्पैशली चैक रक्खना चाहिदा ऐ कि एह् कदें कुसै कन्नै कुछ गलत ते निं करा दे। वैसे ते ऐसा करना बड़ा मुश्किल ऐ, क्योंकि अपनी तरफ दिक्खना जेह्ड़ा ऐ, ओह् इंसान लेई बड़ा गै डिफिकल्ट होंदा ऐ। हर कोई इʼयो सोचदा ऐ कि में जो करा ना, ओह् स्हेई ऐ, लेकिन शनिदेव जेह्ड़े न, ओह् बड़ा गै न्याय पसंद करदे न। और अगर 8 नंबर दे रूल लोक कुसै कन्नै बी कोई बी इनजस्टिस करदे न, कुछ बी बुरा करदे न, जां कोई बी गलत इंटैंशन रखदे न कुसै दे बारे च, ते उʼनेंगी ओह्दे जेह्ड़ा नैगेटिव इम्पैक्ट ऐ, उंʼदी लाइफ च उʼनेंगी दिक्खने च मिलदा ऐ। चलो, हून गल्ल करी लैन्ने आं फेमस पर्सनैलिटीज दी, जेह्ड़ी कि 8 नंबर दी बॉर्न। ओह्दे च सब तों पैह्ले आई जंदे न साढ़े प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, इंडियन पॉलिटिशियन ते लॉयर कपिल सिब्बल, क्रिकेटर सौरव गांगुली, मदर टेरेसा, पेटीएम दे ओनर विजय शेखर शर्मा, होर बी केईं ऐसे लोक न जेह्ड़े कि 8 नंबर गी पैदा होए दे न और जिʼनें लाइफ च बड़ी ज़्यादा सक्सैस हासल कीती ऐ। गल्ल करी लैचे इंʼदे प्रोफैशन दी, जेह्ड़ा कि इʼनेंगी सूट करदा ऐ। ओह्दे च आई जंदा ऐ machinery related professions, engineering, computer hardware, oil related कम्म, लकड़ी दे रिलेटेड कम्म, अर्थ चू मिनरल एक्सट्रैक्शन दे रिलेटेड कम्म, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट, और अगर एह् प्रॉपर्टी दे रिलेटेड कम्म करन, लैंड दे रिलेटेड नहीं, अगर एह् बने दे घर जेह्ड़े न, उंʼदी अगर एह् डीलिंग करदे न, ओह्दी सेल परचेज करदे न, ते ओह्दे च बी इʼनेंगी बड़ा लाभ होंदा ऐ। डिजीजेज जेह्ड़ी इʼनेंगी होई सकदियां न, ओह्दे च आई जंदी ऐ किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स, अस्थमा, आर्थराइटिस, सायटिका, बीपी, शुगर और इʼनेंगी अपनी आईज दा बी जेह्ड़ा ऐ ओह् बड़ा ध्यान रक्खना चाहिदा। फेवरेबल नंबर्स जेह्ड़े इंʼदे न ओह् ऐ 1, 3, 5 ते 6। इत्थै में स्पैशली 8 नंबर दे लोकें गी एह् दस्सना चाह्न्नी आं कि केईं बारी 8 नंबर दे लोकें लेई 8 नंबर जेह्ड़ा ऐ ओह् बड़ा ही लक्की होंदा ऐ। तुस अपनी लाइफ च आपे ऑब्जर्व करो कि थुआढ़े लेई 8 नंबर जेह्ड़ा ऐ ओह् लक्की है जां नेईं ऐ। क्या थुआढ़े कम्म 8 तरीक, 17 तरीक जां 26 तरीक गी बनदे न? अगर 8 तरीक, 17 तरीक ते 26 तरीक गी थुआढ़े कम्म बनदे न जां सैटरडेज गी थुआढ़े कम्म अच्छे चलदे न, ते इत्थूं तुस एह् जज करी सकदे ओ कि 8 नंबर जेह्ड़ा ऐ ओह् थुआढ़े लेई बहुत लक्की ऐ। लेकिन कुछ केसेस च दिक्खेआ गेदा ऐ कि 8 नंबर दे लोकें लेई 8 नंबर जेह्ड़ा ऐ ओह् बिल्कुल बी लक्की नेईं होंदा। इसलेई पैह्लें जरूर अपनी लाइफ च एनालाइज करो कि केह् एह् नंबर थुआढ़े लेई लक्की ऐ। ओह्दे बाद गै इस नंबर गी तुस अपने अच्छे कम्में लेई यूज करी सकदे ओ। लक्की कलर्स जेह्ड़े थुआढ़े न, ओह्दे च आई जंदा ऐ सब तों पैह्लें ब्लू कलर। 8 नंबर दे लोक जेह्ड़े न, ओह् यूजुअली बड़ा ज़्यादा ब्लैक दी तरफ अट्रैक्ट होंदे न। एह् स्वाभाविक ऐ, लेकिन इʼनेंगी 8 नंबर गी पूरी तरह कन्नै अवॉइड करने लेई सजैस्ट कीता जंदा ऐ। इʼनेंगी ब्लैक कलर तों ते रैड कलर तों दूर रौह्ना चाहिदा। एह् जेह्ड़े कलर्स यूज करी सकदे न, ओह्दे च आई जंदा ऐ ब्लू, क्रीम, वाइट, ग्रीन और जिन्ने बी लाइट शेड्स न, ओह् एह् अपनी लाइफ च यूज करी सकदे न। लक्की डायरेक्शन जेह्ड़ी इंʼदे लेई ऐ, ओह् ऐ वैस्ट। ईस्ट डायरेक्शन जेह्ड़ी ऐ, ओह् इʼनेंगी अवॉइड करनी चाहिदी ऐ। अगर एह् कोई बी व्हीकल परचेज करदे न जां कोई बी प्रॉपर्टी परचेज करदे न, ते 8 नंबर इʼनेंगी अवॉइड करना चाहिदा, क्योंकि 8 नंबर इंʼदे लेई जां ते एक्सट्रीमली गुड होएगा जां एक्सट्रीमली बैड होएगा। इसलेई में इʼनेंगी पैह्लें बी सजैस्ट कीता कि तुस 8 नंबर गी स्पैशली अपनी लाइफ च जरूर चैक करो कि केह् ओह् थुआढ़े लेई लक्की साबित होंदा ऐ जां नेईं होंदा ऐ। ड्राइवर नंबर 8 दे जेह्ड़े लोग न, ओह् अपनी जिंदगी च धन संचय जेह्ड़ा ऐ, ओह् बड़ा ज़्यादा करदे न, बड़ा ज़्यादा पैसा जोड़दे न, क्योंकि एह् लोग जेह्ड़े होंदे न, एह् बड़ा ज़्यादा पैसा निं खर्ची सकदे, इʼनेंगी बड़ा ज़्यादा पैसा खर्च करना आंदा ही निं ऐ। एह् लोग बड़ी युक्ति कन्नै चलदे न और अपनी लाइफ च बड़ी ज़्यादा सेविंग्स करदे न। 8 नंबर दे लोकें च एह् दिक्खेआ गेदा ऐ कि जां ते इंʼदी जिंदगी जेह्ड़ी ऐ, ओह् बड़ी तकलीफें कन्नै भरी दी होंदी ऐ, और ओह्दे बिल्कुल विपरीत एह् लोग बहुत ज़्यादा पैसे आह्ले, बहुत लैविश लाइफस्टाइल कन्नै जींदे न। इंʼदे लाइफ च जो बी होंदा ऐ, ओह् बड़ा एक्सट्रीम च होंदा ऐ, जां बहुत घट्ट जां बड़ा ज़्यादा। चलो, हून गल्ल करी लैन्ने आं मिसिंग नंबर 8 दी। दोस्तो, जेह्दे बी बर्थडे चार्ट च, यानी कि साढ़ी डेट, मंथ ते ईयर च 8 नंबर मिसिंग होंदा ऐ, यानी साढ़े पूरे कंप्लीट बर्थडे चार्ट च अगर 8 नंबर नदारद ऐ, ऐसे लोगें गी मनी मैनेजमेंट करने च बड़ी प्रॉब्लम आंदी ऐ। उʼनेंगी फाइनेंसेस किʼयां मैनेज करने होंदे न, एह् सारी लाइफ उʼनेंगी समझ ही निं आंदा। और दूआ, अगर 8 नंबर मिसिंग होंदा ऐ, ते ऐसे लोग अपना जेह्ड़ा कोई बी टास्क ऐ, कोई बी कम्म ऐ, उसी पूरी तरह कंप्लीट निं करदे, उसी बिच बश्कार गै इनकम्प्लीट छोड़ी ओड़दे न, जेह्दे करियै कि उʼनेंगी लाइफ च बड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आंदियां न। एह्दी अस केह् रेमेडी करी सकने आं? अगर साढ़ी लाइफ च 8 नंबर दी पावर नेईं ऐ और अस अपनी लाइफ च ऐसा कुछ करचै जेह्दे कन्नै कि साढ़ा भाग्य साढ़ा साथ देन लेई पवै, एह्दे लेई तुसें केह् करना ऐ? अपनी लेफ्ट रिस्ट च इक क्रिस्टल दा ब्रेसलेट धारण करना ऐ, जेह्दे करियै कि थुआढ़ी जेह्ड़ी लक ऐ, ओह् फेवर करन लेई पौग। दूई जेह्ड़ी रेमेडी ऐ, ओह् ते में तुहानू बड़ी बारी दस्सी ऐ कि अगर थुआढ़ा जेह्ड़ा नेम नंबर ऐ, थुआढ़ा जेह्ड़ा नांऽ दा स्पैलिंग ऐ, ओह् अगर थुआढ़ी बर्थडे डेट कन्नै सिंक्रनाइज्ड नेईं ऐ, प्रॉपर मेल नेईं खंदा, ते तां बी तुहानू लाइफ च बड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स दिक्खने च मिली सकदियां न। अगर तुहानू लाइफ च कोई बी प्रॉब्लम आ दी ऐ, तुहानू लगदा ऐ कि बड़ी ज़्यादा मेहनत करने दे बाद बी तुहानू ओह्दे रिजल्ट्स जेह्ड़े न, ओह् नेईं मिली पा दे हैन, ते तुहानू अपना जेह्ड़ा नेम ऐ, उसी जरूर बैलेंस कराना चाहिदा ऐ, उसी जरूर अपने बर्थडे डेट कन्नै कंपैटिबल कराना चाहिदा ऐ, ताकि थुआढ़ा जेह्ड़ा भाग्य ऐ, ओह् थुआढ़ा साथ देन लेई पवै और थुआढ़ी जेह्ड़ी लाइफ ऐ, ओह् बड़ी प्रॉस्परस होई जाए। एह्दे कन्नै गै में अपनी वाणी गी विराम दिन्नी आं। Thank you so much.